Ai, di kamar. Di roa puasa, puasa ke. Te bune ja raso ro, bune anu nahu ke sangani de. Ra anu kai de. Ra ngasau kai, mbako kai, bahaya ni. Telepon wa'uku la Mbuda ndai e, di mamai tio ita re. Jo telepon ra. Nah, coba di telepon ni. Halo, Assalamualaikum. Iyo, mada e. De mamai tio japu la Yoyo ma supu ra hengge. Lao re de si. Iyo ra. Au wali supu la Yoyo ke? La puasa si mandake na supu wali. Tio la Yoyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. De na wara mai, sai ku la Mbuda eta kari ni. Hengge, hengge. Hengge. Nami ta supu kai de. Ina, mate lo ngera ro. Ayo. Topu isi daro, pom de, topu isi madam. De iyo, ka mana? Topu naram ro, topu isi daro. Na lu'u de kanari-nari japu ncai re ni. Nari-nari ku labo ita ta cau kai biang kau mada. De iyo. Tio pu la Yoyo. Be si ni Yoyo re? Tio pu la Yoyo mada yo nono bo. Iyo. Yo, yo. Ina, de be si dou ma supu kai re? De supu, sa'e. Supu be? Supu. Supu iu. Supu da taho iu, sa'e. De iyo, ka mana da taho iu wali nggomi yo. Iyo. De wa'u si doho, Mbuda. Doho ro? Iyo. Nah, Mbuda. De te pau wali si dipa, dipa anu pai wali. Tibara. Puasa mandake supu wali nggomi, Yoyo e. Taho. Buat dem. Dom salam ku wali e. Salam. Coba wali si re. Mada la Monyo de. La Monyo be sia? Iyo. De lenga mada pre, Mbuda. De iyo ka, mai, mai, mai. Mai. Iyo ro. Mate lu. De au si daro kam kalai, Mbuda? De au wali si daro nahu re? De daro ma kalai hampa re, Mbuda. Tio pu lengam re. Tio pu lengam. Supu kai ndai ni. Supu pota, supu anu. Supu au lenga e? Supu da taho iu e, da karakar ne'e ake supu e. Te basi de teke supu re. Iyo ni, pitu tu kan to'i rima alo ku siwe nggomi re. De wati, lenga. To, to, to. Dom na to. Supu da taho iu nggahi sia ke na loa to. De iyo, dom loa so kanari dan Mbuda. Iyo, iyo, iyo. Es, es, Mbuda. Es, es, es. Do es kali. Ma puasa ja si doho re. De mada e wati puasa, Mbuda e. Ko ita, ita. De ndede nggahi ini puasa nggahi ini. Ni nggomi la Monyo. De wati puasa ke, Mbuda. Ina e, de taho, taho, taho. Taho. Wa'u si nggomi semangat supu nggomi. Supu coba rero po ini. De supu, sa'e Mbuda. De iyo, supu au gula po semangat re? Supu da taho iu ake ni. De iyo, ka mana? Ari-ari, te be nuntu ita e. De iyo ni, sodi kai. De cihu te mada pede re ngupa sanggopo ntawa na. Ina ne maciwa ni tepu te kana la supu mai oru puasa we. Lao mena wa'u, ringa lo. Iya, iya. Iyo, iyo. Ramba, ramba, iyo. De wati re, Mbuda. Ma lao ca eta, Mbuda ro? De au ra, de ti loa ni pe soal nggomi mena. Masa, Mbuda? Iya. Masa dan nari. Iya, lao mena wa'u. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Puasa mandake mai tio supu sia ma soa tu. Yo. Yo. Te nahu ma dula wa'u e. Iyo, iyo ra. Yo, tio supu sia ma soa ke puasa si mandake ranu bae. Te bau si roci lao ka la Mbuda? Bau kombi ya. Wala lalo sai ka la Mbuda ro? De iyo. De oci ja lao na labo wa'u lu'u sa dei. Dei riha samporo si wala lalo la Mbuda. Iyo, to, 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 to. Do, do, do. Nggomi wa'u sandar tu.